पेरसा पेन रोता रायतार, नालुंग कुंपना पेरसा पेनकु। अनि नाटना गाबुराकी, मावा सिवतालते भोर योनल मावा पेनकुन नना कोटि कोटि वंदना, जय सेवा। बारितके नेन मावा इद नार अड्डेसारा नार आंदु, जयनूर मंडल त्रोपो उंदी जंगुबाईना कोरी दातना कोरीतगा। नेन जंगुबाई डीवो दोस्तैगे इदु दीक्षातोर आयना इतके, दीक्षा वाटना इतके, पूस महीना इद नाटनोर पाटलाल, देवारी, महाजन, कारबारी, इद नाटना बाईकु जंगुबाईन पसंद वाता बतलो। अस्केने इगा वासिकुन डीवो दोस्तेर अनि जंगुबाई दीक्षातुरकुनु अन्नम सींतेर इतके जंगुबाईन सीतपु अनि पांडी कुपार लिंगन सीतपु। बारितके हजारोना हकमंतंगन इगेन बारी वातमु। अव नाटगिर मंदनकी बती लवड़ी कुड़ेर मनंता, पेरादती कुड़ेर मनंता, बती दांता, बगा खोल मनंता, अगनियर आपंता। आ नेंडु गंदितर आयताडु। इद नाटनोर पाटलाना कई चोकोट बतलो। इद नाटना बाईकना कई चोकोट बतलो। इग नांदे बांतो नित्ता बतलो। अदेन साटी इगे नाटनोर बुद्धि सीसिकुन सारवी एडु दीक्षा वाटतेरु। अनि नावुर इगे चुडुडगु समदिर नावु जंगुबाईकुनु ना तरसो वातेर, इगे दीक्षाते दिसंतेर, बती नावोरु संस्था आदिलाबाद आई नालुंग जिलानगा इद संस्था ताकुसवाल आत्रम रघुनाथुन, आने इगे चुडुडगु केस आतके मावोर दत्तु साबना, नाटनोर दत्तु साबना, कटोड़ानोर कुटमालो, पाटलालो आंदुर वोर, मावोर वकील साब, पेंदोर वकील साबुन अनि आने नावोर इद मूंजिलनकु डगुर कुलुम देबा पुरका बापुराव इतके सोयम बापुरावनोर तिना कइदो माइनल मावोर मलेपुरा मनांतोर, सोयम बापुरावनोर खास माइनल, ओनकु अनि मल्ला इदे मा गोंडी धर्मतगा चैनल इदे वाटतेरु वेर मानिकराव पटवारी तोले मत्तोर वेर बसके मोट फुटमके अस्केडे वोनो केडन गोंडवाना चैनल मंजे मा कोइतुरा पूरा चैनल तोहवली अनि तना बापू कोइतुरक बोरे का अर्जुन पंडमाकी, तुकाराम साबुन पदे कागुत करीमाकी, आतोर वेर मावोर मतड़ीतोर आंदुरु मंगम विसंबर आउर आने नावोर जगजीवन सारी ताकुसंतोर मस्तराल इगे इविर मुई मस्तरक मंतेरु अनि आने नावोर कलाकार चुडुसी बती कलाकार चुडुसी पिटदगा बाइवेले बुरा मंता इतपने वेर मावोर रासीमेटातोरु कलाकार, मंजे तेलंगानातगन थैले भारत देशनगा वोरु चुडुसी गरीब कांडी बती दिल्ली सोंजी वोन सोनेता अवार्ड सीतेर वोनकु। मावोर श्रीराम समुनोर कांडी, पूरा रोतुरगी दीक्षा वाटतेर। श्रीराम समू मतड़ीतोरु, मावोर सेसु समुनकु अनि आने मावोर समदिर इगे दीक्षातगा वातेर ऊरु, समदिर नाव तादल तम्मु सेलातक नावा जंगुबाईन गणित रायतक कोड समदिर नाव जय सेवा। बारितके नेंडु तत्ताल वेडिलकु आततने मोड वेहंतोम। तोले वेडिलकु इनकी की कोनी नाक इद अद सारा कोत्ता कायदा मंदा इंता बतलो, अदेन साटी जंगुबाईना दीक्षा वाटतेर इदे। अनि कोनी नाक मंता की अगा वारसी मनुरी बती के तोत्तले कायदा मंदा ने की पूस महीना तेत्ते सीवन रोज कातेके कालकुन चेपुलक सेले अनि पद्धतिते मनांतेर। अद नाटेन जंगुबाईना मोदल दीक्षा वाटंतेर। अनि अदे नाटे दीक्षा तोलेगिर पांडी कुपार लिंगालु। यादीता रता पेनकुन टेंडनेके अदड़गिर वेहतनु। यादीता रता पेनकुन टेंडनेके साटी समदु दाराते वसकुन एर मिसकुनु वेतक सीतोर। अस्केने नाटना गाबुराकी, पोदियावाल पेनकु रचि कीतेर गाबुराकी। ताना अर्थ वेले मंता, बती मम्मट इनके पेंदा जबानतगा वासिकुनु वेले वेहवकने, वेले तोहवकने, बारितके मा समाज बेके सोंजेर मंता। वेडिल बतल इती, मिमेट अइतिटू। माइनाल सीता येवो, अनि पेन सीता मारो। माइनाल सीता येवो राइंजे, बाबू तादो बाबू इत्तेर। अनि पेन सीता मारो इत्तेर। अस्के मावर वेडिलकु पेनदुन तलकतेर, बती सरकारतुन तलकमकी। बोरे लीडरता भरोसा कीमाट, बोरे सरकारता भरोसा कीमाट, बती पेनदा भरोसा कीमटू। मावा पेनदा भक्ति जास्ता आतेके, पेन माकुन आशीर्वाद सीतेके, जंगुबाई डोपमें जावा सींद सुड़ा। बारितेके ममटू बदे पार्टीतुर आयोम, बदे कितातुर आयोम, मीवुरे समदी 12 कुमनूर, मावा बेरे 12 कुमकु। ते पूस महीना तुड़कुर बा नेलेन तोहंतते तनवा धर्मतुन कापाड़सिकुन टोपी केरसिकुन भक्ति किंतेर। आने मराट मावा पेंदुन, मराट दूसरो दीक्षा वाटवकने। सुड़ाट, मावोर बावन मराट बावल इत्तेकेने माकुन प्रेम मंदंता। बातोरे मनी मावोर सेमडल कांडी कूटल, बाबो ऊरा प्रेम मंदंता। मती दूसरोन कीतेके वोर पतो सोबतोर की मंदर, मती माकुन प्रेम मंदर। आनु मावोर बतल कींतेर जातितुर, अय्यप्पा वाटंतेर, कारी दीक्षा वाटंतेर, बतंदी दीक्षा वाटंतेर, अन्याके दांतेर। मावा पेनना वाटते बतल आता ते। अव बत मावा पेन कानु। ओ साटा पाटा, साटा बाटा। ओना माक बान पावे मानु। मावोर वेडिल सुड़ाट, पेद्दल मावोर वेडिलकु। हाटुम सोत्तेके, येर तुंगसी नेंगंतेर, बारी नेंगदीर। जत्रा सोत्तेके, येर वाटदीर, बारी नेंगदीर। दूसरो समाजनुर इटतेके माकुन विटाड़ माता। दूसरो समाजना पेनना दीक्षा वाटते माक विटाड़ सिलेनी। काली दूसरो समाजनुर माकुन इटतेकेन माकुन तप्पु। ते दूसरो समाजना दीक्षा वाटते कारी। ते आन कीदीर इंजरने दूसरो समाजना दीक्षा वाटवा, दूसरो समाजना प्रचार कीवा, दूसरो समाज भक्ति कीवा इंजरने मावोर वेडिल डगु डगु मीरे मासिकुनु 20 साल कांतो। मावाई पेंदा भक्ति कियाना। तिरुपति काम सियो, पंढरपुर काम सियो, बगन काम सियो। मावंग आकी, मारके, एक नालते मा रोता पेंदा। आकी, मारके, नालते रोता पेंदा बताई सु। बच्चल कमी तलका किरात गोंदी तो रायतार सीनता। मती पेंदा भक्ति मंता उंदी, मराट केंता उंदी बतलो। अदे साटी चोक्कोटने मिमेट जंगुबाईन तलकाट, डोपमेन जाव सियार, डोपमेन जाव सियार, ये वेडिल कीतेर। ते मीकु जाव सियार मुंचुक मनो। नेंड आदिलाबाद जिलातगा ई मूंद नालुंग जिलानगा दीक्षा वाटसी, 2000 पब्लिक वाटतेर। अनि नेंड सुड़ा चमत्कार तेना जंगुबाईना। इद नार लाड मंता, इद नार बच्चो सोने मंता सुड़ाट। इद नार बत्ताई कमी सेले, दन मंता जंगुबाईना, येर मंता। ते नेंड जंगुबाईना मिमेट इद नाटनु वाटवाल ते, मी नाटुन साटी वाटमकी, रोतुन साटी वाटमकी, दुनियाता पेनकुन चेत कियान साटी, दुनियातुर नाकना करुम मनंते उरकुन दीक्षा वाटते। ते वोर फलाना वोर वाटतो, वोना आयो। नेंड मोमोट वातोम, ते मोमोट पारा नाकनु मीरे मासिकुनु, मीरे मातटु, मिमेट दूसरो पेनकुनु काल करवकने, मावा मिने की बदिंगिरा, दूसरो नाम सूड़सिकुन करीमटु, मा वेडिल तत्तेर अवे कीमटु, मा पेरसा पेंदगी वेडिल तत्ता अद भक्ति कीमटु, मीकुन दूसरो कीमट इंजर वासिलोमु, मती मावा पेन। दूसरो पेनता भक्ति कीतेके मी बत्ताई कीम, तिरुपति ननगी सोतोन, माने नाने। बतले लोकानी तिरुपति सोतोन, पंढरपुर सोतोन, सेल्लेगा। पेन भगवंता महागने, मती मावा पेनकुन सुटी कीसिकुन, हित पेन, हात पेन, हात पेन, इत्ते मात्रम पेन पावे मायो। अदे साटी नेंड सुड़ाट, सोयाम बापुराव बोर आंदु। 18 साल दीक्षा वाटतोन ना, 18 साल। इयंडे सेले, सक्कु साब बोर आंदु। 16 साल वाटतोर, 16 साल। इद लक्ष्मीबाई बद आंद। वीर 3 साल दीक्षा वाटतेर। बारी वाटतेर। मती ऊर वेहूर। बारी वेहूर इत्तेके, बोन दूसरोन वेहतेके उंडे ऊर सुधरे माते मा कड्डा वांद्रे बतले इंजर अदे तो ऊर बोल रे। ती दीक्षा इतल आंदु। कागुत करीतु, बत्ताई गिमंटु, खेती भंडार, बरकत भंडार, मती नावा इनवाल कोरिसी मंता की, मावंगे पेनना पूजा तुंगाना। मावा पेंदा दीक्षा वाटाना। मम्मोट जंगुबाईना दीक्षा वाटतेके बता तप्पु की। मावा पेंदा वाटे मोर बत पेंदा वाटकोम ती, आई बाबा वाटकोम ती। तेन मोमट जंगुबाई दीक्षा वाटने सोतेके, नेंड अर्दो कोईतुर बेके सोंदीर। मीक इक बलदीर के मंती मीक टावा सेले, मरी सीटी नू मायलीर। ए, मावा पेनक पावे मायो रा, कारी दीक्षा वाटका। चल ते अय्यप्पा वाटका। मंजे मावोर बाबो बातोर मंजे वो फेक कीवालु, दूसरोन बाबो कीवालु। अदे साटी नेंड गोडाम रामराव, कोटनाक भीमराव, गादीगुड़ातुर, लक लकनूर वासिकुनु, मागा जमगा मीटिंग इरतेरु। मीटिंग इरते बान कीकट, बान सेले, जाति खराब आसेर मंता। जाति बेके तेके सोंजेर मंता। मावरकुन बोरे कदर कियुरु। मावरकुन बोरे इत कियुरु इंजरे जंगुबाईना दीक्षा टेंडतेरु। अदे साटी नेंड मीकुनु वेले वेहवकने। राजाल बान मंदना, कटोड़ालाल बान मंदना, मा धर्मता पेन। कटोड़ालाल इत्तेके मा पेरसा पेंदो कटोड़ालाल पेने। नाटनोर पाटलाल पांडी कुपार लिंगाल, पांडी कुपार लिंगाल बगा मंतो। नाटे पांडी कुपार लिंगाल ओरे। नालुंग ते सगनुन बोर किंतोर पाटलाले। मंजे वो पांडी कुपार लिंगाले की। नालुंग सगनुनु पाटलालु मरमिंग किंतोर। वो सातेक तिंतोर, तुंगतोर, किंतोर, नालुंग कुमनोर पाटलाल। आने पांडी कुपार लिंगाल नालुंग कुमकुनोर आंदोर। ते पांडी कुपार लिंगाना बसन मराट तपतटु। जंगुबाईना भक्ति मराट तपतटु। बतलो अदेन साटी माकु गोसा वाता। गोंड राजावाडा अस्कला जंगुबाईना भक्ति मतायो। अस्कडाल ताकतांग। अनि इनके नेंड जंगुबाईना भक्ति नष्ट आता बतलो। सुराट मावोर वेडिल बच्चोक पुनेतुर। मावोर वेडिल नेलेंज पोड़ तत्तेर। नेलेंज पोड़ तलवा कित्तेके बेके सोड़ीदिर। माक बताई मनो। ते वेडिलतुना कालकरना मावा तादो बाबूना। आतुर बुद्धिवानके मतेर, बत इनके बद होटलतगा तिनवाले। हाटुम सोंजिकुन एकतुम नेंगवाले। अदे वेडिलके वेहतेर माकु, अदे वेहमाकी। मावोर वेडिलतांग कालकरकट, मा तादो बाबूनांग। उरकी मराट झंडा मुंडा तरवा कीतेके, माकु सपा पंढरपुर वंदीर, तिरुपति वंदीर, पेकुन पेरगे। मी कोन्नी नाक ना मीक बता टावा सिले, मा जैनूरतल पीवीटू। जमगावा जैनूरतल सिटी आता जैनूरतल गादीगुडा अनाल, अक्के गुड़ीहतनूर अनाल। पेन सिले, धरुम सिले, बतंग सिले, बतंग सिले, बिहनी तिकाने। बोरते कटोड़ालु, पाटलाल के जर नमनत कीवालु, बाकीतोर पेरसा पेन रैते मरुंगतेर। नमनतके दांतेर। अगा पेनदगा उंजी, तिंजी, बेगा खा पीसकतेना। पेन बतल आंदु, मा पेरसा पेन रोता पेन। जंगुबाई, मिम्मेट वेडिलकु पूस महीना रायतार। जंगुबाईना रूपम चमके मंता हर रोन। पेरसा पेनदा रूपम हर रोन चमके मंता। ते पेरसा पेन बान मनंता। कला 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 घागरा नेकंता। आनि मा जातितुन कला कला नेकुसंता। बती मराटु कटोड़ाल पताल पदवी आंद अद। कटोड़ाल इत्ते पताल पदवी, बा डगुर पदवी, प्रधानमंत्री केंजोर। एमएलएन केंजो कटोड़ा पदवी। बोर मिनिस्टरतुन केंजो कटोड़ाल डगुर। मननीरु सरकारतगा डगुर एमएलएर, बती मा खूमनोर डगुर आंदु वोरे पेन। नाटनोर पाटलाल वोरे पेन। अदे साटी इतलु वेहान साटीने दीक्षा आंदु। हर नाटे सोंजिकुनु मोमोट दूसरो पेनदा वेहले वायोम। मावा जंगुबाईना पूजा कियाना, मावा बेयेना पूजा कियाना, चंद्रपुरा बेये, ते नालुंग ते खूमना पूजा कियाना इंजेरे जंगुबाईना दीक्षाते मोमोट हर नाटे सोंजिकुन, चुडू नेंड सुडाटू, मिमेट पेदल वेडिल मंतिट बताई सिले, चुडू कांडी वानेके पेरसा पेन मरंगानीर। चुडू कांडी इनकट के फरक करता। होटलतगा सोंजी तिंतेर, टावा सिले, मिमेट के रोपो मंतिट, बती माक लजान वाटेमाता जैनूर। मावा वेयलोक बाईक सोंजिकुन होटलतगा सोंजिकुन घाटो तिंतांग। तोलेते वेडिल हाटुम तत्तेके सड़ा वाटंदुर। कोडंगो बतंग तत्तेके सड़ा वाटसिकुन रोपो ने हिंदीर। नेंड अदे साटी मा कोयतुर बारी बरकत सिले ते के, मा वेडिलतुना विचारतुन सुटी कीतटू, काबट्टी माकु नीतल टेम वाता सुड़ा। अदे साटी ने जंगुबाईना भक्ति चोकोट कीमटू, मिया काल करंतोम, मा पेरसा पेनदु कटोड़ाली इतना उ पेन कांदी। नाटनोर पाटलाल ते पहांडी कुपार लिंगाल आंदु। पहांडी कुपार लिंगाल म्हणजे बोर आंदु? सुराट नालुंग महीना मागा येंचेर मनंतोर पहांडी कुपार लिंगाल। बद जातितगा मंतोर? गुरु, गुरु, पहांडी कुपार लिंगाल गुरु। इंतेर, वो गुरु बोर आंदु? 700 आकड़ा, 900 बेतालनगा गुसाड़ी। वोर समदिरके तादो। वोर समदिरे गुरु, वोरे पहांडी कुपार लिंगाल। 16 डेमसांग 18 वाजांग अरुसंतोर, वोरे पहांडी कुपार लिंगाल। अदे साटी दया किसिकुनु, नना वेले वेहवकने, वा पूस महीना मेंड चोकोट मंतिटू, सेपुल केरवकने, इद नाटुरकुन पसंद वाता जंगुबाई, इद नाटे अनोरानी चोकोट पोयमाई, इद नाटनोर पाटलाल चोकोट आईरू, देवारी चोकोट आईरू, आनी इद नाटना बाईक नावा सोबते बूति सोनवकने, बगन कायता कीनिर इंजेरे नना जंगुबाईना दीक्षाते वेहांतोन। सोबते दीक्षा वारसिकुनु, सोबते मनकिट मिमेटू, आनी नालुंग ते खूमनुर कटोड़ाली पाटलीरकुन नना वेहचेरे नावा गोंदी रायताडुन मी हेंदाक कोरेंगन किंतोन की नावा अड्डेसरा चोकोट आई। नावा जातितुर चोकोट आईरू। ना सेलक मियाक पुंगार दात बनीरू। इंजेरे नना रंड गोटिंग वेहसिकुनु समाप्त किंतोन समदिरक नावा जय जंगो।